Jumomi, niye Congress candidate for Ghaspani 1 constituency kümtsü dolo akjo. Ishi ne akikishe keu pala ne clean election la tipau puthugho. Ma vote khamo ma kaptsana. Ne proxy khamo ma tipau ikuho. Ike tipau la ine ikuho kela hipau kono party worker sani, aksam pam sani, confidential team ani, kagam kimi mi gela ni, azano ko ani, ni. Ike hipau kono ni support shikive chono, ni ya raji shi pegal ke. Tomo va. Dimkis la tomo akim alokis la tomo akungo clean election NBCC ako WSB ko na kikse tipo hutu pekela. Hipoko no putu kotske. Ma hipoko alanga ki ko kame hilwa mo kame counting alanga ni kame DC office longa ni kem ni wa akirim dola. He shikim tikiring dok mo kem ni wa tomo ve pram alo shikim tisar ni wa pata ta shile khave ni pe tipo khek sa kilo parang ke ko no parang shikim di. Ada swekela nya kumbe se panang slamo. Ekem paketo alo panang kibo panang te ani tikhal tikhol mga kung iku kuma betsani. Eno kuno kuno akik shebo shikela nya ka vi Congress candidate kupwa sa apimpiro na asheshla na ke akakinse akikinse. Ihong na kamse sheba sa kela. Tomo wa epnem no to abi kumslo. Kuma alo nong no ani zibije ne ihong kuma sa ke alo ho kakumga tibo iku kumga. Ni kum zima pam ni le zibije nong pa nge nong ma ga na ni. Ma nong na ni kupuma epnem nong na shi wo di zima pam amla lipe ke. Akini ighina phi, tighona pakete, ito ikime ita kuku constituency kila kila ikuwa pem, nongo support shima sa, akirin shi zima zama, am kutro kikishe ipo iniwo success pe masa. Mo pakete, tomo ba, ike mamlo lipe ke alo he, nong kirin su zane, taka, nong nani support sa kese, ikime asu kete, kona akirin shi su, pa nong kona akirin shi su, hili wa kiko toho sa pene hange, ni sha ka be, akini tomo ikuwa nge, hili wa kiko kam nong mo shiba le kuna ni, kam na student union leaders ni, kam na youth lem na ni, kam na holom na ni, am kutro ipo ka, ba ke ipo ke, ike pakete kami kimi mishanam, aphalom shatnam, khikami hipoko shepeshi masake. Ike tokono nong nujul ve, hipoko khange. O kame kaha. Ike pakete, am kutwa ike shishikile ipalane ikukul peke, voter shikimthi, ena party worker shikimthi, aksama pam shikimthi, akom kuno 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 khwa sikla, kamsi shikimthi. Tomo wa kem niwa alokis na towa kine. Ike tokono amlo lipike, nika amnam to to shima tomo wa kem amnam to to shape. Tokono supporters ko shanam, nong no, voters kula tomo wa pik ke, claim kumses ke. Ne. Poisa ta shibe kika proxy la tomo ve. Shida shida. Mat na dynamics. Ajila ajila isim bidi ko kai tim jane ko tipo ka sai lo ve. Ne. Tipo la na ta ka, cholim ko tse aki ko ba ke ta ba shai ko ke tsa ve. La. Ke te aki pini nyum mo pa ko ko ma aki pin mo ke jo. Ke to ko ba ke te situation no ti shibe ki ve chono. Ke bang be ve chono tomo ba ke jo. Ke to ko amel pi ke lo. Ma ni ve mele ko ko no shibe nam. Public ke ne ko ba ke ko no alhom sapna. Ne. Alhom sapna, nono poisa pesa, kichim khva ke ono, apula mbem khva ke ono, public room veke siskelo, oshkimdi. Ma public kimes lo. Kuplum na, ani zipijin khva ke, ang supu ke lenge. Koko no Mister XYZ na, ni pira pram congratulations ai. Ni, ma public response ani, aplum kimes pa ni. Kumlo mami ko kimes pa ni. Klolo sim ye, Ghaspani 1 team ye, lothem kutomo, alaghi zve mongani. Ni election ko age chula, lothem alaghi je pese ko. Ke tono, nono to ba ki lo tipo la, lothem kupus penjani. Lothem alaghi je pese. Tisha ye, akini to mo velve, to velve. Gem, a khosne ni. Mo, o te anu, ko khoye te, ma ngi bene, yu ko ma sai ko. To ve gem le pe khizani, to mo ve gem shama amla pe ke, kitim gel ke. To ngem na to nan, to mo ngem na to nan, ak chuma to ve jumo. Ike to na, pa ke amla pe ke, ke kam se shkim de. Aro na kam se ta.